Assalamualaikum, Ayah. Uroe nyoe na beredar viral saboh video seorang dakwah. Tanyoe ureuëng peubuet-buet agama. Nyan tok uroe nyoe seumeubeuet bak TikTok nyan, bèk jak peugah ka sampaikan agama. Jak peugah nyan teungku kebaikan. Kon! Ka teujeuet meusumpah karena Allah. Ci meusumpah karena Allah dan Rasulnya. Lôn kuseumeubeuet bak TikTok, cuman menyampaikan itu pelajaran-pelajaran agama. Ci meusumpah karena Allah sigoe. Bèk paléh jeuet keu ureuëng. Bèk ban meusuon keupiah, itanyoe kana ileumèe bacut bèk duek TikTok. Nyan cuman mengharapkan gift. Fan lam utak keuh hai bèk. Nyan ka kara. Assalamualaikum, Ayah. Uroe nyoe na beredar viral saboh video seorang dakwah. Tanyoe ureuëng peubuet-buet agama, bèk tapeumasalah sabe keu ureuëng keu nyan. Nyan keu aju, dia buet ju. Keu masalah ikhlas gob urusan droe, sabab le manfaat gara-gara ureuëng hana ikhlas. Nyan bèk tapiké lheueh seumeujit bu ureuëng ikhlas mandum. Ingat ya baru peuleumah droe geuh penderma lheueh seumeujit. Hana manfaat keu droe, na manfaat keu gob. Man kana si manfaat, man keu droe sagai hana, hana ikhlas. Ha. Sabab buet jih na buet meunoe. Lagèe buet dua peuh masalah. Nyan cara terapi lam agama. Na ureuëng na saboh peunyakét kriet. Saboh peunyakét teuk ria. Nyan kriet peunyakét, ria pih peunyakét. Mandua payah peuubat. Cuman watèe tapeuubat phon hase mandua boh peuubat saboh-saboh ilèe. Phon peuubat kriet. Ha, mangat gadoh kriet ka keuh ngeuria aju. Bai ui gob, ha, ka jok ju bèk hana meu'oh ui jih. Jok-jok ju dudoe gadoh keudroe kriet. Tinggai, watèe ka gadoh kriet, tinggai ria, peuubat ria saboh teuk. Ya kan? Ha. Man masalah gob ria ngon ikhlas nyan Allah leubeh teupeue, pat teupeue lam até nyoe. Ria-ria keudéh. Meugob ria nyan. Tapi na manfaat, nyan nyang penting. Ya kan? Cuman lé nyan bunoe le that buet. Nyoe bak ureuëng ria. Dan agama nyoe le kong bak ureuëng ria. Keu droe hana manfaat, keu gob manfaat. Keu na si manfaat. Ya kan? Ha, nyan ban. Cuman lé geutanyoe nyang ria-ria tapeuikhlas droe, meunyoe biet ria ka geukheun meunan tapeuikhlas. Oh, masalah teuma. Neumeudoa siat beu ikhlas aku. Jadi nyang bèk beungèh-beungèh kheun-kheun aju. Biasa beutôi dia buet droe aju, kan? Ai dah fikir. Ha, apalagi lam dunia lawét nyoe. Karena persoalan uroe nyoe antara Islam dengan lawan Islam, kan kalah bak baik jih. Islam cukup baik. Islam memang kebenaran. Tetapi kalah bak strategi jih. Kalah strategi. Igob na strategi peugöt pih dari jameun meuseujid. Sigo iduek, siminèt iduek, waju taro ureueng nyoe. Itanyoe kon tateumeubuet, inoe 15 droe, deh 15 droe. Nyan abéh watèe bajalan tagaih-gaih honda lom. Abéh thon na lhèe peusapat tajumlah na ureueng taturo. Ha, keuneuk leumo, oh, hana beutôi tateumeubuet, kon nyan. Peue faktor pendukung? Maka persoalan nyoe bèk tabahas inoe. Tabahas inoe tadi. Ha, nyang bah. Tabahas salah lom tu.